Bonjour Télé Kréol, bonjour La Réunion, c'est Emmanuelle Ivara sur Soup'Sons. Sèt la fé èm amoin la mizik, sé mé paran, le groupe Magnan, ainsi que mes amis et artistes, musiciens, David Louisin ou plein d'autres artistes aussi, hein, comme Cédric Analyse, Apolonia, les gens que moin la eu l'occasion de jouer avec aussi. C'est ça qui fait qu'aujourd'hui, ben, mi lé prézan dan le séga. La komansé par le conservatoire de Saint-Paul, ma u l'occasion, on va dire, de travailler avec un bon professeur, monsieur Eric Sidachetti, que lé maintenant parti, il est décédé, paix à son âme. Et aussi, ben, grâce aux parents, ma u l'occasion de rencontrer d'autres groupes, ce qui fait que ma u l'avantage de jouer avec Toulou, avec Volcan, aussi avec Apolonia, avec un tas de groupes, un tas de groupes, un tas de groupes, et tout le temps, m'avé anvi, ben voilà, de connaître d'autres chansons, de travailler, d'être choriste, d'aider et de donner le cœur. Et par rapport à ça, mi té avec ma sœur jumelle, Émilie Ivara, ou sinon avec d'autres choristes comme Misty ou sinon lavé Vanessa ou Daisy Mohamed. Sèt la fé lans amoin professionnellement, par exemple, surtout sur mon album, Mon Trésor, sé moin mèm. Ben, moin té prèt, m'avé anvi de grandir, de persévérer. Donc, té falé kan mèm un bon kou de tan, hein, mais avec le temps, il faut prendre le temps pour faire un joli affaire. Mon style, bon. Un petit peu difficile question, hein, ça, moi. Moin na plusieurs styles. Mi yèm séga, maloya, mi yèm tout, mi yèm tout. Le jazz, le R&B, mi yèm tout, moin, mi yèm tout. É kosa i diféransi amoin, ben, mi gingn pa réponn. Peut-être les autres va répondre pour moi. Mais moin, mi yèm la simplicité, mi yèm kan la sincérité, mi yèm le terre à terre, ousa nou lé la, é voilà, voilà. 100% Réunion. 100%. Ben, poukosa ? Par mon sové bouklé, par mon gro né, par mon gro doi de pié. 100% Réunion, oui, oui. Ben, par sèt la lès amoin, par sèt la donn amoin, mon séga. É osi par mon kréolité, mon kozé. É sé pou sa ki fé ke moin lé 100% Réunion. Moin lé in kafrine, dofé. Moin lé né isi, moin la grandi isi, é mi rès la. La Réunion lé zoli. Na sé sirk é sé montagn, na sa boté natirèl, na sa faune é sa flore, na son patrimoine, na sa kiltir. Sé mon san, sé mon nasion, sé mon liberté, sé mon manzé kréol. La Réunion, sé tout le moun réuni, sé, ki soi le kaf, le yab, le sinoi, le malbar, nou tout i koz ansanm. Dan lézot péi, lé pa parèy, lé difisil. Ben, sé in ti il, sé La Réunion. La di La Réunion, néna bann kaf lé bo. Si an man métisaz dépi dan tan, nou la ariv par bato, zot ti koulèr métisé, noir, blan, la po doré. La été fé èksprè rienk pou nou kafrine. Kontanplé, néna détroi, i roul lo rin, oui, an sérié. Kan i dans séga, i wa dan venn, lo san zésklav la po koulé. Mèm si nana, nana, nani, nané. Le kaf i kontrol, inkièt pa, sa kalité Bob Marley. Le monde musical réunionnais, du bien et du mauvais. Nou komans par le bien. Ben, lé super génial. Lé an évolusion, parske, mi vé dir, mintnan, néna plizièr mélanz, néna plizièr mélanz mintnan. Sak i fé ke, ou néna le séga avèk le reggae, i fé in zoli mélanz. Ou néna le maloya avèk le kuduro, i fé in ta zoli zafèr, an fin de kont. Donk, mi di ke lé plis vèr le o, lé plis vèr le o, lé an évolusion. Épi, bin, i voi osi, mintnan, nou voi bonpé de klip sur lézot télé, or k'avan, té fézé pa. É nou voi osi dé zartis ki sava ayèr, kom an Amérik ou Thaïlande ou ot, an fèt. Sak i fé ke i mont le partaz é i voi ke nou la anvi de montré kosa nou fé, an fèt. Kosa lartis i fé, kosa lé mizisien la anvi de doné. Pou moin, li grandi, li évoli, é voila. Nalé bat in karé, laba dan lé o. In zour, si ti lé désidé, nou va lèv gran matin pou alé lao. Oh, in zour, si ti vé bien, mon frèr, na lé bat in karé, la kolin fi lao. In zour, si Dié lé désidé, la pa bezoin ti kas la tèt, nana la plas pou nou kanpé. Si la kolin nana fi lao, lé long kom in koko, lé dir kom in bado. Si la kolin nana fi lao, sa lé long kom in koko, lé dir kom in bado. Oh yeah, oh yeah.